Kud mi ød gwed mi dhø cøl, wu madh wan kere nying we Yesu, pwøj nyi døg wa en, ama en a kwai wa, en a ba kwai me na tiro, a köbø ke bere, kinni en a ba kwai me tiri caro. Dicyäng ba cyäng gwøg adäg, o cyäng gwøg adäg meneni, ni ka ngänyu wen, kinni ba cyäng men-a nyi bënn wa ød gwed mi dhøg cøl. Cyäng gwøg adäg meneni, wa pödhø bøle ki pwönyø mi døri gac. O døri gac ba gïj ákyel ma per gø teg kì yij kwøb. Døri gac nud kì yethi kwøb, kì yethi ka köbø ji, nud kì yethi wör ka wörø ji, nud kì yethi lwöb ka lwöb ji. Nud kì yethi wac, wac nyi kömi kinni wa wäjji ki wäthi nguu. Cyäng-a ka kwøbbi kinni wa wäjji ki wäthi nguu. Bïu, wu wäjji yan ki wäthi nguu. A wa bägø ki wäthi kiny. Møgani bënn nyudhi wa kinni døri gac yëdh møgen ngeny. Yëdh møg-a di a nyi bënni, døri gac yëdh møgani ngeny. Dicyäng, cyäng dwäy en a ying di dyër. O men bene dwäy, wa ya dwäy 7, o dwäy 7 ki dhø cøl. Dwäy 7 ki dhø cøl nyi cwøl-a byel thïn, byel thïn. Cyäng dwäy 9, run 2025. Nyingi pwönyø cwøl-a døri gac, døri gac, døri gac, døri gac, en a ba nyingi pwönyø. Meneni ba ngwen pwönyø mi døri gac. Per gø teg kipe kinni orumi cïbi piny, o pwönyeni yodø yïn kidøøj. Kipe yï odømi en ki yodø ngø? Ki yodø gïn-a wøngø kwøb. Gïn-a wøngø kwøb. Møgani ba nying. Men ba nying. Men ba nying. Men ba nying. Men ba nying. Anan men ba kwøb bënn gøn. Othøni. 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 Othøn ba ákyel. Ka ngeny gen, kømma othøni. Othøn. De anan ba othøni kipe kinni da keny men orang wa kì weny, men obëëd gïj men nuddø yï gøn. Othøni. Othøni. Dyëk. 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 Dhøg. Dyëk. Ba ákyel cwøl-a dyel. Ákyel cwøl-a dyel. De ka ngeny gen, ge cwøl-a ngø? Dyëk. Dyëk. Dhøg. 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 Ákyel cwøl-a dhyang. Dhyang. Ka ngeny gen cwøl-a dhøg. Le tyel gwed adi? Tyel gwed adäg. Gen ni na ngwen de men, men ge men dø, men ge men, ge ba dø. Dhøg. Nguri. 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 Ngur ba tyel. Nguri. Ngur. E men tøg. Gø ngur. Lidh kì kenyi ni átin. Óthøni. Menani óthøn. Ka kïdhi men ni gøn, ca gø óthøni. Kipe yethi kwøb. Anan nguri. Men keløg tøg, købbe ngur kedgen. Ngur. Ngur. Ákyel ba ngur. Møgani ba kwøb. Yan a ba yöö. Yan a ba yöö. Lidh yöö. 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 Anan møgani wiy yï kïdhi yan yij wänyø. Keny-a di kwøb møgani. Ka kïdhi gen yethi ngø? Yethi kwøb. O ge bëëde ba døri gac. Yi ge løg gen ma óthwön. Ákyel ba óthwön. Óthwöni. Óthwön ba ákyel. Óthwön ba läy. O läy ni nyi cam-a ring. Gï cam gøn ba ring. O dyel ba läy. Gï cam gøn ba lum. Óthwön ocam ki lum. O dyel ocamø ki lum. Óthwön dyel nyi camø kì yie. Dhøg. Ka dhøg ge camø ngø? Ge camø lum. O ngur ocamø ki lum, ocamø ki ring. Anan møgani wiy yï rängi yan ki gwed kedhwa yij wäny. Men-a cwøl-a Isaiah, gwed kedhi wäny. Isaiah gwed 10. Isaiah. Isaiah gwed pyär wïj da Gwed 11. Kwan 6. Wänyi Azaya gwed 11, kwan 6. Ángø anudo kenyini? Akwøb yi kenyini? Óthöni, óthöni. Wänyi yieb. Men bene wänyi men nudi yi en. Keløg wänyi men nudi yi, yieb wänyi ni. E wänyi men ni, keløg nudi yi yieb. Wa ranga gwed 11 ya en a ying tung. Wa ranga tung. Wa ranga kwan 6. Óthöni ge ki dyëg óbëëdø kì keje ákyel ki mer. Óthöni, óthöni ge ki dyëg óbëëdø kì keje ákyel ki mer. Anan, kwøb møgani, óthwøni ge ki dyëg. Óthwøni ge ki dyëg, i ge óbëëd kej ákyel ki mer. Anan, kwøb møgani, wiy ge räj yan, o ge cing yan døøg ki gwed ákyel kedi. Møgani bënn, wiy ge räj yan, o ge cing yan ki gwed kedi. Óthwøni ge ki, ge ki dyëg. Ge ki dyëg. Óbëëdø. Óbëëdø. Óbëëdø ki kej ákyel. Kej ákyel, kej ákyel ki mer, kej ákyel ki mer, kej ákyel ki, ki mer. Lid. Angø kööb kenyni? Møgani ya yi wänyi Azaya. Azaya gwed 11. Pyär wij da ákyel. Gwed 11, Azaya gwed 11. Kwan. Kwan adi? Kwan 6. Lid. Óthwøni ge ki dyëg óbëëdø ki kej ákyel ki mer. Agøn døri gaj kenyni? Døri gaj ba ngø? Óthwøni. Óthwøni ba døri gaj. Kedi dyëg. Dyëg ba døri gaj. Ki pa kinni ba wøng-a óthwøni ki dyër ceth. Wøng-a ji, ji møg-a bëëd gen. Ji møg-a bëëd gen pär ki bëëd óthwøn. Keny-a óyïëy gen ki Yëso. Ki ji møg-a bëëd gen pär ki bëëd dyëg. Keny-a óyïëy ki Yëso, e ge ólwängi bëëdø kì kej ákyel ki mer. Alidh yïn. Kì kenyni, óthwøni, óthwøni, gwøg nyi gwøg gen, gen cam dyëg. Dyel yï óthwøn ba gïn cam yie. Ge ba lwängi bëëd ka ákyel. E óthwøn ge dyel ba lwängi bëëd ka ákyel. Anan, dyëg møgani, ayøl ji gen a gaj ge ba dyëg, ji gen yïn kej dyëg, o ji gen a gaj ba ngø? Óthwøn thyew. Kì kenyni, ji gen a gaj e ge ba óthwøn, o ji gen a gaj e ge ba dyëg. Wa köög kì kwøbbi dyëg kì men-a pödh kinni kor dyëg-a. Kor dyëg-a. Kor dyëg-a. Anan, óthöni kenyini, gaje baji. Kì wutungø ákyel. Nyi gaj. Kinni bang-a raj. E óthön. De anan kì kwøb møg kinni óthöni ge ki dyëg óbëëdø kì keje ákyel ki mer. Alidh gïn-a yuu bëëd gen. Ge óbëëdø ki ngø? Ge óbëëdø ki mer. Ki mer. Ge óbëëdø ki mer. Óthöni ge ki dyëg óbëëdø ki keje ákyel ki mer. Keje ákyel, keje ákyel men. Da wör ma wör jaldwøng megø, kinni óthön ge dyel ge budi lwak. Kì wör, men-a ácag jaldwøng, men-a ácäge kì wang-a jägø, wang-a kwömø yi rädh gwang. Da jaldwøng ma ácägø ki wör, kinni óthön ge dyel ge budo yi lwak. Keny-a wurø en kinøw, áwøng-a, en a ba dyel, o jal-a ba gaje ni ba óthwönh, ábëëd ba jang gøn a gaje kinøw. Anan, menani, kì yij wör menani, ken óthwönh ge dyel, ge budo yi lwak, ba døri gaj. Ri gøn ócïbe keje dyel, o jang gøn. Men-a rege kääl wø ki yedh gøn. Ka cay yi rädh kì wangani. Keny-a kïdhi ge yi lwak kyel. Jaga ama en ádwadda cami. Ádwadda kaba gïï gøn. Anan ápär en ki ngø, ápär en ki óthwönh. Ápär en ki óthwönh. Kipe kinni, ba óthwönh gwøgø ba gwøg dwäj. Gwøgø ba gwøg dwäj. Ki käb, ki näg, ki cyäm. Anan, kì yij wör men-a nuddø yi cøl, kinni óthwönh ge dyel ge budo yi lwak, en a ba døri gaj, budi gen kì lwak bëëd, ka kwøb ken ge budo yi lwak. Lwak ba keny-a nyi kïdhi dyëg. Anan, óthwönh keny-a bëën en nyi ka lwak be käbbe ki dyel. De ba kinni ge álwöng budo yi lwak. Men-a ba yij wör me kwøb kinni døri gaj ge nuddø kì yij wör. Anan kì yij wänyi kwër. Kì yij wänyi kwër, kì døri gaj. Gaja ji møg-a bëëd gen. Pär ki bëëd óthwönh. Ba ken e jini, keny-a óyïëy ken Yëso. Keny-a óyïëy ken Yëso. Mini gen, pëthi gen. Men-a ba pyëw men-a raj, a ba mi dwäj, a ba mi käb, a ba mi näg, a ba mi mut, a ba mi cyäm, kinni pëthi møgani ge ówil yi Yëso. Ka ge ólwöngø yi bëëd keje ákyel. Ki ji møg-a ngø, møg-a bëëdø, a bëëd ge døøj. Men nyodhi kinni, mään men-a kam óthwönh, ge ki dyel. Wär men-a yäng pyëw dyel. A böggi en yi óthwönh. Rum-a ba rum cyäm. Anan dyel yi óthwönh, e ba gïn cam. Rum møgani ge ónyig. Alidhi døri gaj kenyani. Óthwöni ge ki dyëg óbëëdø kì kej ákyel ki mer. Ki mer. Ki mer. Ge óthwöni ge ki dyëg óbëëdø kì kej ákyel ki mer. Ri ge ki ngø? Ayud yin, men, dyëg, othön, gene ying ngø? Døri gac. Døri gac. O men. Ba thøli töj. Thøli töj. En a twöj. A twöj othön ki dyëg. O ki kej ákyel, ki kej, ba ngø? Ba thøli töj. Atwöjø ngø? Atwöjø kej bëëd. Kej gen kej ákyel ki mer. Nyudhi yin bëëd men obed gen. Ki meneni ba ngø? Ba thøli ngø? Meneni ba thøli töj. Thøli töj. Thøli töj. Kì kenyini, thøli töj nyudhi kwøb. Omøgani, bene ngø? Bene døri gac. Agam mi wiji. Kej ákyel. Kej ákyel. Døg a rang. Døg a ákyel. Othöni, othöni, othöni. Geki, geki, geki. Dyëg. Dyëg. Obëëdø. Obëëdø. Ki, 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 kej, ákyel, ákyel, ákyel. Løy dwa gwed ki ákyel. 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 Wany ákyel. Win ákyel. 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 Wany ákyel. Ákyel. Othöni geki dyëg obëëdø kì kej ákyel ki mer. Alid yin, mere kenyini. Mere kenyini, en a nyudhi yin, bene obed gen, ba kinni, bong wär, dyel ko bøg yi othwön, othwön ko rum ki pe kwøb cam dyel. Gïn men okääl a men ngø? Okääl a men ngø? Okääl a Yëso men obï. Me kwany pyëw dhanhø men a pär ki othwön. Okääl a Yëso men obï, okwany pyëw dhanhø men a pär ki dyel. A ngäny wøw kinni othwön ba ngäd mänhø me. Dhanhø men a ngäny ngäd mänhø, a ngäny ngäd mänhø me. Ba kinni ka bëën o Yëso yij pyëw gøn. Wär men a ying yij pyëw gøn. Ca nyigø Yëso. O men a ba ngäd mot. Ka bëën o Yëso yij bëëd gøn. Mot men ca bëën wø gi Yëso, ca kääl wø gi Yëso. Anan, ge ceg-a nëngi yi jwøk ki gï cam ákyel a yø lum. Lum. En a ba gï cam gen, olum en ni, keløg kedh, oyodø yin kinni, wøng-a ngø, gïn cam, men kääl yïëy, en a wëy Yëso. Ayud yin, kwøb ni ying keny ngø? Kwøb ni ying keny ngø, kwøb ni ying keny ngø? Ge ying yi wänyi ngø? Othöni ge ki dyëg, obëëdø ki kej ákyel, ki mer. Kwøb ni ying keny yi wänyi kwër. Kwøb ni yi wänyi Isaya, gwed 11, kwan 6. Wa pwødh abøle. Wa kan wa ki me kedi. Anan. Ba ngø a gwed wa anan a? Othöni. Othöni. Ki ngø? Dyëg. Dyëg. But then, møgø ni bene møg-a ákääl wa gen ba ngø? Gen ba døri. Men ba døri. Døri gaj. Men ni thyew ba ngø? Ba døri. Døri gaj. Døri gaj. Ayøl ngø? Othöni kì kwøb møgani. Kwøb ni kääl wa keny ngø? Yij wänyi mi Isaiah, gwed 11, kwan 6. Ayud yin døj. Wa døg wa ki käbbi gïj me ákyedi. Wa ka dhi wäny mi anan, wäny kedi, wäny ni dhøg, dhøg, dhøg. Dhøg. Gwed yan ki dhøg. Dhøg ócyäm. Ócyäm, ócyämø. Ócyäm. Ócyäm. Ócyämø. Ki. Ki kej. Kej ákyel. Ki, geki, geki. Geki, geki muri. Ley. Dhøg, dhøg, dhøg. Ócyämø kì kej ákyel, geki muri. Wa døg yi wänyi ni, wänyi menani, en e yode kääl wa ngø? Kwøb møgani, gwed møgani ya keny ngø? Yij wänyi ni Isaiah, gwed. Yij wänyi ni Isaiah, gwed 11, møgani ge ying-a kwan. Isaiah, Isaiah, gwed 11, Isaiah, Isaiah pyär wïj da ákyel, gwed 11, kwan 7. Isaiah, en e yo kälø kwøb møgani, gwed 11 kedi, kwan 7. Ba, á ngø nuddi kenyani? Dhøg, dhøg, dhøg. Ócyämø, ócyämø, ócyämø kì kej ákyel geki nguri. Anan, agøn døri gaj kenyani? Døri gaj keny ba ngø? Agøn e døri gaj? Nguri. Dhøg. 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 Ba kinni ge ócyäm kì kej ákyel. Ge cam ngø? Ge cam ngø? Ka cyäm kej ákyel. Ge rëbbi kömi kì cam ákyel. Anan, ngur en, dhyang nyi nen en ba gïn cam yie. O dhøg, ngur nyi nen ge ba ngø? Ba ngane männ mi gen. En e bøg gen. Anan, e gïn ogwøg. Gïn ogwøg, en a døri gaj kenyani, døri gaj ka ákääl møgani. Ji møg ba lwängi bëëd kej ákyel. Ni mi ka bëëd óthøni ge ki dyëg. Óthøni ge ki dyëg. Ge ba lwängi bëëd kej ákyel. Gen a kääl jamm-a ba lwängi bëëd kej ákyel. Gen a kääl yi gaj, yi døri gaj, kipe kinni o ji nyudh en ki gïn ogwøgø yi Yëso keny-a óbëëne ni pëthi ji. Anan, dhøg yïngi dhyang. Dhyang ba gï cam yï ngur. Dhyang ba gïn cam yï ngur. Dhyang bøg-a yï ngur, kipe en ba gïn cam yï ngur. Ge ba lwängi ngø? Ge ba lwängi bëëd kej ákyel. De i dhya dhøg ócyämø kì kej ákyel ge ki nguri. Kì kenyani, menani bene døri døri gaj. Men ba døri gaj. Menani thyew. Ba, men ba døri døri gaj. Ba døri gaj thyew. A lidi døri gaj. Anan. Amen ngø apär ki dhyang? Ba dhanhø. Apär ki dhøg. Ba dhanhø. Amen ngø apär ki ngur? Ba ji. Ba dhanhø thyew. Ba ji. Ji gen apär ki dhøg. Ji gen apär ki ngur. De i ji møg-a bëëd gen a ba lwängi bëëd ka ákyel. Cyäng óyëëg yi Yëso. Cyäng óyëëg yi Yëso. I gø lwäng yi bëëd ka ákyel. Gø lwäng yi bëëd ka ákyel. Mene gïn-a wøng-a ngø yi gaj møgani? Kwøb ni ying keny ngø? Ay wänyi Isaiah, gwed. Nøj, a yod yïn. An angø døg bënn kedi? An angø bï kenyani? Nguri. Bene ngø, møgani ba døri ngø, døri gaj. Jammì ba lwängi bëëd kej ákyel. Jammì ba lwängi bëëd kej ákyel. Gen a kääl. A kïdhi yie ge kwøb. O ge bëëd gen ba ngø? A nyudhi yïn gïjø men-a kïdhi ba gwøg. Anan, ngur kenyani. Ngur kenyani awøng-a ji møg-a bëëd geri ji. Kì yij wänyi kedi, da nyel me cwøl-a Yëhuda. Yëhuda, kì yij wänyi. Yij wänyi, wänyi mi Cäg, Cäg. Da nyel me cwøl-a Yëhuda kì kenyani. Nyelani ápär ka ngø, ápär ka ngù, ka Yëhuda. Yëhuda. Na ngur. Na ngur. Le. Menani ba dhanhø. Na ba thøli töj, men ba nying dhanhø. Anan ápär na ngø, ápär na ngù, ngù ba läy ni mi ka köbbi wa tïni. Lemi nguri, ba ngø, á ngø yi gø meden, ka ngïenyi en ba ngø yi gø meden, ba meg, gen áryew gen a kedhi gø ni nguri. Ngur, jamm-a bï a yi gø le, bali dør, ka li dør, dør gwed di ngø. Anan, Yëhuda na ngur. Gïjø menani, men-a yøl thøli töj menani, ócugø ki kälwøg, ka köög kì Yëhuda, Yëhuda ba men ba bï kedi, ba a ca köbbi yïn, a na ngu, a ba ngur. Ba ngur, a na ngur. De ba gwed kenyani, Yëhuda na ngur. Anan, men, na ngur, men ba thøli töj, na men, ba thøli töj, de men en yøl ngø, døri, men en yøl døri gaj. Døri gaj. Døri gaj. Na ngur. Anan dha menani, ápär ngø, ápär ngur. Kwøb møgani nga, ge keny ngø, ge yij wänyi, men-a cwøl-a cägø, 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 gwed 49, kwan 9. Anan. Møg. Møgani. Møg a kømmi kinni, Yëhuda na ngur, ba kinni bedi ngur. Mi ngø, en a anudo kere, apari. Yëhuda na ngur. Na ngur. Yëhuda na ngur. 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 Anan, ama gïj menani, ngänyi yi tyëngani. E gïn-a wøngø kinni thø gøl, gølni, jalni. Jalni ayøl Yëhuda. Ápär na ngur. Anan, ka kedhi yïn kì yij wänyi. Ngur-a bï, ngur-a tïni ba dhanhø. Men-a bëëd gø pär ki bëëd ngur. Anan ngurni, ápär ba dhanhø. Dhanhø men-a bëëd gø raj. Anan ngurni, oyodø wa kì wänyi gaj. A jal gøl, jal ni en a pär ki ngur. En a ngur. Ayøl Yëhuda. Kì wänyi cäg. Wänyi cäg. Gwed 49, kwan 9. Yëhuda ápär en a na ngu. Anan, nyel akääl, anywøl. Akääl e gøl ni. Ama wïy gøn ápär en a ngur. Ni kì nyi köbø e cøl kinni. Kidi kwan. Kidi kwan, a nyi kømmi cøl. Anan, kwøb møg-a pär gøl ni. Kinni ge pärø ki ngur. Dhanhø men-a nywøl kì yij gøl ni. Da kwøb ma kwøbø ki bër gøn kì yij wänyi mi nyuudh. I ba gwedi ni ngur, ngur men. A kääl, akääl gøl, gøl Yeuda. Kwar. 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 David. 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 Kwar David. Atyam. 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 Ley. Kì kenyani. Ng'ur. Ng'ur. Men akääl gøl Yeuda. Ng'ur. Men akääl gøl. Akääl. Akääl gøl Yeuda. Kwar David. Atyam. Atyam. Anan, da ngø, da gam ma pärø ki ng'ur. Di kenyani. Ng'ur. Men akääl gøl Yeuda kwar David atyam. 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 Kì kenyani, døri gac kì keny. Atinini, ng'ur, ng'ur ápär ka men ngø? Dhanhø na pärø ki ng'ur. Anan, ng'ur kenyani, ba men ngø pärø ki gøn, ba Yëso. Yëso, en a cwøl-a ba ngø, a pärø ki ng'ur. Ki ba kenni, thøgøl-a ákääl en, a yøl thøgøl Yeuda, thøgøl ni, ge nyi ka døg lwöb. Ge nyi pär ka ngø? Ge nyi pär ka ng'ur. E thøgøl ni. Ng'ur men-a kääl gøl Yeuda. Ng'ur men-a ni, en a ba ngø? En a ba døri gac. Ng'ur, ng'ur, ng'ur ba døri, døri gac. Døri gaj, gaja men, gaja a wøng-a men, a men-a ci wøng-a ngur kenyni, ba Yëso. Alidin. Atini, nguri møgani, a wøng-a ngø, a wøng-a tyëng-a røg-a tin. Anan, ngur kenyni, wøng-a men ngø, a wøng-a Yëso. A wøng-a men, a wøng-a Yëso. Ayudin, e gïn-a wøng-a døri gaj. Da jal ma wör ki wör thyew, kì cøl, a wang. Kinni kej na nya dway, jal a kyew. Alidin, da rädh ma bëëde kej. O rädh menani, kej gø menani a døg. Kì bøl keny-a mëgø, dhanhø men-a kej, dhanhø men-a bëëd gøn kej, thyew ka köög kinni dhanhø ni bëëd gøn kej, kinni kej na nya dway. Kej na nya dway. Kej na nya dway, kej kenyni thyew ca gwøg bang, ba døri gaj kipe, gïn-a kej, jamm-a keji. Anan jammani ge käl, ge dhanhø apär ki jammani, jamm-a keji. Ka kööb ki men-a pyëw gø kej. Pyëw gø kej. Kì kenyni, yï wøng-a kinni pyëw gø raj. Da gïï piny me kej ma päär yïn. Meni wøng-a kinni, da mø nudd-a e pyëw gøn. Me ba banyø kì yie. Kipe gïn-a kej nyi ca bany yi leb. Nyi ceg-a bany yi leb e gïn-a kej. Ayudin, e døri gaj, kipe wa ka be cyëgø pwönyi menani, mi di cyängtïn, o cyëgø ga ákyel. Kwøb møgani gø yudi keny ngø? Kwøb møgani yudi kì wänyi mi nyuudh, wänyi mi nyuudh, kì yij wänyi mi nyuudh, en a ba cöggi wäj. Kì wänyi kwër men-a ying cingi. Kedhi yij wänyi men-a ba cöggi wäj møgani, kedhi gwed 5, ceg-a rang kì kwan 5 thyew. En ni oyod kwøb møgani. Kinni ngur men-a ákääl gølle Yëhuda. Yëhuda menani, ngurni. Yëhuda men ba ákwäy. A thøgøl ni ákääl men ngø? Ákääl yi Mariam, ge ki Yosif. Ge kääl thøgøl ni. Anan, wäd men-a ánywøl yi Meri, ama Meri kääl-a thøgøl ni. Ápäri ngø? Ápäri ngur. Døøj wa kadhag mi cyëg gøn. Wa köög kinni ngur. Kì yij wäny Jøn. Wa ka yij wäny mi Jøn. Wun dø nyi ka gwed yi Jøn. Da døri gaj kenyni. Gwed 14. Yan a ba yöö. Yan. Yan a ba yöö. Jøn, Jøn gwed 14, kwan 6. Yan a ba yöö. Yan a ba yöö. Anan, døri gajø gø kenyni. Døri gajø gø ne keny. Døri gaj a gønen kì kenyni. Yan ba ngø ka yi mini kwøb? En e kööb. Dhanhø men-a kööb. Dhanhø men-a kwøb kwøb møgani. A yøl wë Yëso. Anan ri gø opare ka ngø? Ri gø opare ka ngø? Ka yöö. Yöö. Yöö e kenyni. Yöö. Yöö. Yan a ba yöö. Anan, men bene ngø? Døri. Døri gaj. Yöö. Yöö ngänyø yi ji. Kinni yöö en a yuu nyi ceth. Keløg da dhanhø mø dwa kedh kun a kedh en. Ka kedh en ka kunni ni, keny-a cädh en, kenyni cwøl en cwøl ba yöö. Cädh-a yi yöö. Keløg cädh-a tyel gøn meni, keny-a cädh en, a kïdhi kun a kedh en. Kenyni, keny-a cädh en, a kïdhi kun a kedh en, kenyni, nying gø cwøl a yöö. Anan, Yëso köög kinni en a ba yöö. Dhanhø me ágø cuggi kwøb kì yuu a kööb yïn. Yuu a kööb yïn. Yuu a pwönyi yïn. Yuu a göög yïn. Yuu a rug yïn. Yuu a wör wör yïn. Anan, yöö a kïdhi yïn yedhi kwøb. Yëso kì kenyni, ree cïb en kinni en a ba yöö, yan a ba yöö, ba kinni. Yöö ba døri gaj. En a wang ree e ba yöö. Kinni keløg da dhanhø mø dwaddi bëën yi läg. Kelli ria. Yan a ba yöö men-a kïdhi yi längni. A libïn. Anan, ri gø cïb en e ba ngø? Ri gø cïb kej yöö. Kì wïj tung ákyel. Ni mi ka lidh ngure tin. Ba en ogaj thyew e ba dhanhø, anan, keny-a ákööb en kì yij kwøbbi byel, jal, jal pwödh men-a ke be käg. Yi da köödh ma dëëm tøg yöö. Anan, kì kenyni kì gaj kì kwøb møgani, köödh møg-a dëëm tøg yöö. Yöö kì kenyni. Ágöggi ba ngø, ágöggi ba pyëw. Anan, yöö menani, ba en. A yïg-a wøng en ba yöö. O köödh møg-a dëëm tøg yöö, tör møg-a dëëm yi yöö. Anan, kì kunani, wøng-a ngø, wøng-a dhanhø. Men-a pyëw gøn, a kedhø, a pëggø yi møg-a jwøk. Anan pyëw a pärø ki yöö, pyëw men-a yij dëëm-a kwøb, a yij kïdhi kwøb, a pärø ki yöö, kì kenyni, pyëw, en a pär ki yöö. En a wøng. Gïn a wøng ki kodhi a dëëm yi yöö. A tøg yöö. Kodhini ge cam a winy. Path en. Ka ki di barang møgø ni. De anan oköög kinni, yan a ba yöö. Yï cuggi ki ya jaddi yöö me köbbi ya ki yïn. Anan yï wøng ngø? Ya jaddi yöö me bënna kun di yïn. Ba yöö, yöö men-a cädhi, yöö me cädh en a ci ki wøng. Meni wøng kinni wïj yï bëëd twij. A da jammì männ yïn. Path en. Kì kenyi ni, yöö kenyi yodi ki yi wänyi, yi carang. Oyodi yïn kì käj e wøng jammì bän. Ke ba ngø, ba døri gaj. Kì kenyi ni yöö ba ákyel kì kel døri gaj. Yi kwøb. Pwøj ba mø jwøk ka dhwäng ba mi gøn. Kipe nude mi wun, nude mi Mama Lucia, døj kinni odøg, bërgø be tegø kì yïëy, kipe dhøg kurawa, wa ji áyïëy ki wë, en yi Yëso. Dhøg kura yïn, yïn dha men-a áyïëy ki wë Yëso. Cøl yïddi a läg. De kwøbbø kinni odhøg cøl. Pwöny gen nywøl. Kinni odhøg cøl. Kööb gen. Dhøg menani ba mar gen. Ba mar gen ki kömi. Ocol ki nya cøl, men-a dïdï ki dhøg meko. Nyi ca tëddi kömi dhøngani. Dhøng-a dïdï en. O ka yïëng-a kelli ji. Tëddi kömi dhøngani, kinni en a gø kööb en. De yïn a dhanhø men-a áyïëy ki wë Yëso. Dhøg cøl, ámuuj a wë Yëso. De ba yïn a kuri. Yuu a kuri yïn. Ba kööbø ki jwøk ki dhøngani, ka bënn yï bï yi bøl gøn. Ama yï ngänyi wøw kinni yï kööb ka jwøk me lïng, men-a ámuuj dhøg. Møg-a yïëng pyëwí. Köbbi en ki dhøngani. Meni wøng kinni dhøngani áwør yïn. Meni wøng kinni en kira ácïb yïn käjji gøn. Wör, wör, áyï lenhe en ki dhøngani. O wör møg-a mäd yïn kì bøl gøn. Bede ba wör, ge wör yïn ka dhøngani. Wänyi kwërø, rang thyew ki dhøngani. O cuggi bëëd kinni yï da dhøg ángwen, dhøg ádäg me ngänyi yïn. De døøj ka bënn yï rang ki wäny, wiy wänyi kwër mi dhøg, a yøl dhøg mi yäng mal. Ka wäjji møg-a kyel, ge käl ge bang gen. Gïjø menani, ba gïï piny me per gø teg kinni gwøgø yi yïn. Nywag mi ki ji kì yij wëy. Nyi tödø, nyi kedø, nyi tëddi kömi kwøb, kinni yï kööb ki dhø cøl. Ka bëëdi yï kööb ka ocol, a yï kööb ka nya cøl. Yï wëggi yï ngïjari, kinni odhøngani lebi lunyo en ki jaag. Kipe bong dhanhø, me nuddø kömi läb men ogöög ki bër dhøggi, da yïn, yïn a ócol, yïn a nya cøl. Bong dhanhø kì kömi läb men otïng dhøngani, o ólidhi yi ji kinda dhøg cøl me nud. Da jur me cwøl-a cøl me yïëdi dhøg mi gen. Ba yïn a ócol, yïn a nya cøl, men-a áyïëy, ogöög ki pa kwøb dhøngani. Pwøj odøg yïn, yïn a dhanhø men-a áyïëy ki dïdø ki dhøg cøl, yïn a dhanhø men-a áyïëy ki gwed, yïn a dhanhø men-a áyïëy kinni, yïn ri ócïbi piny, o yï lïng ki pwöny mi dhøg. Pwöny menani, gïn-a kömi ködden. Köddi kömi ba kinni wänyi kwërø. Yïddi ki yöö me rangí. Yi dhanhø men-a köög kì ba ócol ki nya cøl. Wänyi kwër lwöngø en ki rang ki dhøg gøn. O lwöngø gwed ki dhøngani thyew. Ama anan, ji okööb ki dhø cøl, ji olïng ki dhø cøl. De anan, dhø cøl menani re Ruben, ki dhøg møg-a ákyel, yi kedhe ki dhø ji. Wa bënn agöög ki pa kinni, odhøg møg-a ábï. O dhøg møgani ge kïj wa wäg. Ni mi kinni zaman menani, ka áköög kinni zaman menani. Anan zaman menani, menani en a ba dhø cøl, o zaman ba dhø bwöny. Dhø bwöny ókääl yï wø kì dï. Ka ákööbi kinni zaman menani. Zaman menani. Kì bøl kenyani. Kì bøl kenyani. Køli dwa köög kinni zaman menani. Kì bøl kenyani. Kì wangani. Kì wangani. Megø cugg köög kinni, lakin nget e gögeni. Anan, lakin nget e gögeni, lakin nget e gögeni, lakin ba dhø bwöny. Nget ed agögeni ba dhø cøl. Anan, lakin menani en dwaddi kääl wäg. Lakin ki dhø cøl, en a cwøl-a de. De nget agögeni. De nget agögeni. Lakin nget agögeni, lakin menani kääl yï wäg, kïdhi kej gøn ba de. De nget agögeni. Kwøb nud mø dwaddi ngø? Mø dwaddi kïj wäg. Kì kwøbbi dhøg møg nud ma cuddi gen. Ge dwaddi kïj wäg. Ge dwaddi kïj wäg. O wa dwa ngïj rií bënn ni yan yi kenyani. Kì yij pwönyi mi ya, pwönyi a pwönyi yan. Gïdï dicyäng, ya nuddi ya dwaddi ngïj riya. Ya nyi nuddi ngïj riya kipe kinni, o walà kääl ya wäg, kipe walà pa dhøg cøl. Ba dhø bwöny. Ba dhø bwöny walà. Tamshi ma'ana wala namshi barana? Ba dhø bwöny. Tamshi ma'ana wala namshi barana? Walà meni ba dhø bwöny, kääl yij dhø bwöny ka walà, walà yi kelgen. Dhø bwöny. Dhøg ba dhøg bwöny, da jammì dwaddi kïj wäg kì yïe. Wa bënn, a gwøg gwøngani, o wäg menani ba miye wa bënn, ni ka göög wa kenyani. Yan ki Bol Tøng, a wø göög gwøg, menani ba Gwøg Tøng ge Bol Tøng. Wø gøgg ákyel. Wø ba ákyel. Wø ya cing wë, en a Yëso. Wø ba Tøng ki Bol gøn, e ge mïdha wë Yëso, kipa kwøbb-a kinni ócøl. Nyudh en dyër mi gøn. Wø ákyel kì kel møgani, a yøl dhøg cøl. Dhøg cøl. Dø mar yïn, a dhøggi. Pwöny men, o dø lïngi yïn kì YouTube. Keløg yïn ka YouTube, o lïngi yïn kì kenyani. O gwedi yïn kinni wöni yïëy. Keløg yï dwaddi kedh. Men-a ba gïj men-a dwaddi, yï dwaddi kedh o lïdhi yïn. Ka kedhi YouTube. O gwed yïn kinni wöni yïëy. Wöni yïëy yø ki per lägi Yëso. Mene nying møg-a yud yïn kì yij YouTube enen. Kì gwedi kinni ci yï kin ka yod ka yï ka be lïngi pwöny menani kì yij wïn-a mi, keløg yï da television men-a dwøng thyew. Kì gwedi television, pwöny men-a ca lïngi kenyani ka yï dø ki gïï piny mø døøj. Gïth Jwøk óbëëd ki wun, wø yïd kì cyäng gwøg ábïj, kì medh rømi Jwøk ki døøj-a mee. Mädh Bol Tøng-a thyew, en a mëggi wun, kinni wu ba mädhø kì yïe thyew. Wu mädh en, wu mädh en kì käjjø di wun, e pa kinni menani ni ka köbbi yan kinni ba Gwøg Tøng kì Bol Tøng. Gïthi Jwøk óbëëd ki wun.